Кык кыллыкъя семинарез ортчытӥсьёс пӧлысь одӥгез — билингва удмурт центр. Шонергес верано ке, со интернет-сайт. Отын удмурт но ӟуч сямен вераськись семьяослы пӧртэм юрттӥсь материалъёс люкамын. Сайт сайтэн, но пӧртэм ӧнерчиосын синмысь синме пумиськон — со ватсаса басьтэм тодон-валан. Уго семьяен вераськон кыл пумысен али но пумисько на валантэмъёс. Вань сыӵе анай-атайёс, кудъёсыз сое тодо. А вань сыӵе анай-атайёс, кудъёсыз пока, шуом, малпасько на, кулэ-а со вообще. И вот сыӵе анай-атайёслы ми юрттыны кулэ али, ку соослэн мылкыдзы вань эшшо. Юрттыны одӥг ласянь, шуом, не только дышетэ кылъёсын, но ӧнерчиос соослы юрттыны кулэ. Семьяын огвакытэ пиналэз кык кылы дышетон пумысен 60-тӥ аръёсы тодосчиос пӧлын но пӧртэм малпанъёс пумиськылӥзы. Соку трос веранъёс вал: кык кыл люкетэ, нылпиез могдос каре шуыса. Та дырлы тодосчиос но, ачиз дыр но мукетсэ вера, адӟытэ. Кык кылэн рос-прос вераськыны быгатӥсь муртъёс, соос трослы азинлыкоесь луо, малы ке шуоно, асьмелэн йырвизямы котькудӥзлэн кыллэн аслаз интыез. Но куке пиналъёс одӥг яке кык яке солэсь тросгес кылъёсты тодо, соос рос-просгес анализ лэсьтыны быгато, соос мукет сямен дунне шоры учко но, малы ке шуоно, соослэн йырвизьсы мукет сямен малпаськыны дышемын, соос быгато анализ лэсьтыны, соос ваньмыз шоры ӵошатыса учко, соослэн креативной малпанъёссы тросгес луо. Семинаре вуэмъёс пӧлын яке чылкак удмурт, яке суро семьяос. Кин ке зэм но малпаське на доразы чузъяськоно кыл сярысь. Нош Исаковъёс ас вылазы но, бадӟымесь пиналзы вылын но шӧдӥзы ни удмурт кыллэсь пайда ваемзэ. Вал сыӵе дыр, удмурт университетын дышетски, и дышетӥ английский кылэз, немецкий кылэз, и мукетъёс ӵошатэ тани ӟуч нылпиосын, капчигес сётскись кадь потэ. Малы ке шуоно, мон тодӥсько вал ни удмурт кылэз, ӟуч кылэз, и школаын английский кылэз дышетӥ, ну, капчигес вал. Ну, Валера туэ милям сое тани валаз али, английскиез соос дышетыны кутскизы, и солы намного каньылгес, со витьёсын бертэ милям, солы кельше английскиез дышетыны. Семьяын удмурт кылы чылкак пумит луисьёс али трос ӧвӧл ни. Мукетыз ужпум — пиналлы удмурт кылын вераськон интыос ӧжыт. Котькытчы мын: зоопарк-а со, театр-а, кинотеатр-а, котырын ӟуч кыл чузъяське. Соин но билингва удмурт центр семинаре анай-атайёсты пиналъёсынызы ӵошатэ. Озьы удмурт кылын вераськонъя эшшо одӥг инты кылдытӥське. Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал.